วิชัยเป็นพนักงานขนส่งสินค้าที่เดินทางไปทั่วประเทศ ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางข้ามจังหวัดเกือบทุกวัน คืนหนึ่งเขาต้องขับรถไปส่งของในจังหวัดห่างไกล เมื่อเสร็จจากงานก็ได้เวลามืดค่ำ เขาจึงตัดสินใจเข้าพักที่โรงแรมเล็กๆ ชานเมืองที่ดูเงียบสงบ เพื่อพักผ่อนก่อนเดินทางต่อ โรงแรมแห่งนั้นตั้งอยู่ติดกับถนนใหญ่ แต่กลับดูวังเวงผิดปกติ แสงไฟที่ทางเข้าดูสลัวเหมือนมีหมอกบางๆ ปกคลุม วิชัยรู้สึกเอะใจเล็กน้อย แต่ด้วยความเหนื่อยล้า เขาไม่ใส่ใจและเดินเข้าไปติดต่อห้องพัก เจ้าของโรงแรมเป็นชายชราวัยประมาณ 60 ปี ใบหน้าซูบเซียวและดวงตาที่ดูเหมือนไม่มีประกาย ชายชราส่งกุญแจให้พร้อมกับยิ้มเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้วิชัยรู้สึกขนลุกโดยไม่มีเหตุผล ห้อง 204 นะครับ เชิญพักผ่อนให้สบาย ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ วิชัยเดินขึ้นบันไดไปยังห้องพักตามที่ได้รับบอก ห้องพักดูธรรมดา ธรรมดา ไม่ได้แตกต่างจากโรงแรมราคาประหยัดทั่วไป เตียงเดี่ยว ผ้าปูสีขาวและโต๊ะเล็กๆ ข้างเตียง กลิ่นอับเล็กน้อยลอยอยู่ในอากาศ แต่เขาไม่ได้สนใจนัก เพราะความเหนื่อยล้าเริ่มครอบงำมาตลอดทั้งวัน หลังจากอาบน้ำเสร็จ วิชัยก็ล้มตัวลงบนเตียง ความรู้สึกหนักอึ้งในร่างกายเริ่มผ่อนคลาย เขาหลับไปแทบจะทันทีที่ศีรษะถึงหมอน เวลาผ่านไปไม่รู้ว่านานแค่ไหน วิชัยสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกดทับที่หน้าอก หายใจไม่ออก และร่างกายไม่สามารถขยับได้ แม้ว่าเขาจะพยายามดิ้นรน แต่เหมือนแรงทั้งหมดถูกดูดออกไป ด้วยความตื่นตระหนก เขาพยายามลืมตา และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น บนหน้าอกของเขามีร่างเล็กๆ ของเด็กชายคนหนึ่งยืนจ้องหน้าเขาด้วยดวงตากลวงโบ๋เหมือนไม่มีลูกตา ใบหน้าเด็กซีดเผือด ผิวหนังเป็นรอยช้ำเขียว และริมฝีปากมีเลือดไหลออกมาเป็นทาง เด็กคนนั้นก้มหน้าเข้ามาใกล้ พร้อมส่งเสียงหัวเราะน่าขนลุก เสียงนั้นทำให้วิชัยรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เขาพยายามตะโกนแต่เสียงกลับไม่ออกมา จนเขานึกถึงคำสอนของพระที่เคยบอกไว้ว่า ยามคับขันให้ภาวนาพระพุทธคุณ วิชัยเริ่มท่องในใจ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควา เขาท่องซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น และทันทีที่เสียงคำภาวนาดังก้องในใจ ร่างของเด็กชายก็ค่อยๆ เลือนหายไป ร่างกายของวิชัยกลับมาขยับได้อีกครั้ง เขานั่งหอบอยู่บนเตียง ใจเต้นระรัว และรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ยังคงเหลือในห้อง วิชัยคิดว่าตัวเองแค่ฝันไป จึงข่มตาให้หลับอีกครั้ง ผ่านไปชั่วครู่ เขาก็เข้าสู่อาการกึ่งหลับกึ่งตื่น เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาจับอยู่ที่ขาของเขา วิชัยหรี่ตาขึ้นมอง ก็พบกับร่างของเด็กน้อยไม่สวมเสื้อผ้า ตัวขาวซีด ดวงตาเขียวคล้ำ มีหยดเลือดสีแดงค่อยๆ ไหลออกมาจากดวงตา ใบหน้านั้นบ่งบอกถึงความทุกข์และความเจ็บปวด วิชัยตกตะลึงด้วยความกลัว พยายามลุกขึ้น แต่ก็ถูกแรงอันมหาศาลดึงขาของเขาลากลงไปจากเตียง วิชัยพยายามต่อสู้ดิ้นรน แต่ก็ไร้เรี่ยวแรง ต่างกับร่างของทารกวัยแค่ไม่กี่ขวบ แต่กลับมีแรงมากมาย สามารถลากร่างอันกำยำของวิชัยให้ร่วงลงจากเตียงนอนได้อย่างสบาย ทันทีที่ศีรษะของเขาฟาดกับพื้น วิชัยก็สะดุ้งตื่น ปรากฏว่ามันคือความฝัน ฝันที่ทำให้ร่างกายของเขารู้สึกถึงความปวดระบม ราวกับว่าเขาได้ถูกผีเด็กลากตกจากเตียงนอนจริงๆ วิชัยรู้สึกว่าห้องนี้มันมีอะไรแปลกๆ มันทำให้เขาไม่กล้าที่จะนอนพักที่นี่อีกแล้ว แต่ในเวลาดึกดื่นเช่นนี้ เขาจะออกไปพักที่ไหนกันเล่า และข้างนอกตอนนี้ฝนก็กำลังตกลงมาอย่างหนัก ขณะที่จมอยู่ในความเงียบและความหวาดกลัว ภายในห้องก็มีเสียงแปลกๆ มันคล้ายกับเสียงเท้าเล็กๆ กำลังวิ่งเล่นอยู่ในห้อง จะว่าเป็นเสียงปูนลั่นมันก็ไม่น่าใช่ วิชัยนิ่งฟังเสียงนั้นด้วยความกลัว จนต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟ ทันทีที่มีแสงสว่าง เสียงเท้าเล็กๆ ที่วิ่งเล่นอยู่นั้นก็เงียบลง ทว่ายังไม่ทันที่วิชัยจะรู้สึกโล่งใจ แสงภายในห้องก็เกิดติดๆ ดับๆ แล้วก็ดับสนิทไปในที่สุด สิ่งนั้นทำให้วิชัยกลัวขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง กลิ่นนั้นรุนแรงจนทำให้เขาแทบอาเจียน วิชัยคลำหาโทรศัพท์มือถือ เปิดไฟฉายจากมือถือส่องไปรอบๆ เพื่อหาต้นตอของกลิ่นเน่าประหลาดนั้น แต่ไม่พบอะไรผิดปกติเลยสักนิด อย่างไรก็ตาม กลิ่นนั้นกลับยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันมาจากใต้เตียง ด้วยความสงสัย เขาคุกเข่าลงและค่อยๆ ส่องไฟฉายเข้าไปในใต้เตียง ทันทีที่แสงไฟสาดเข้าไป วิชัยถึงกับตัวแข็งทื่อ เพราะสิ่งที่พบเจอนั้นคือร่างเล็กๆ ของเด็กน้อยคนหนึ่งนอนขดตัวอยู่ สภาพศพนั้นน่าสยดสยอง ผิวหนังเริ่มเน่าเปื่อย มีแมลงสาบไต่ยั้วเยี้ยอยู่รอบๆ และใบหน้าของเด็กก็เหมือนกับเด็กที่เขาเพิ่งเห็นในฝัน วิชัยตกใจจนเผลอถอยหลังไปชนกำแพง ก่อนที่ตัวของเขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในตอนเช้า วิชัยรีบออกจากโรงแรมเพื่อเดินทางต่อ ท้องฟ้ายังอึมครึมด้วยหมอกจางๆ ถนนเปียกแฉะจากฝนเมื่อคืน เขาเร่งเครื่องขับออกไป โดยพยายามไม่คิดถึงเรื่องราวน่าขนลุกที่เจอเมื่อคืนนี้ แต่ระหว่างทาง เขากลับรู้สึกแปลกๆ คล้ายกับมีใครบางคนนั่งอยู่ในรถกับเขา ทั้งๆ ที่เขาเดินทางมาเพียงลำพัง ความรู้สึกหนาวเยือกแล่นวาบไปทั่วแผ่นหลัง และเงาสะท้อนบางอย่างในกระจกมองหลังทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เงานั้นดูเหมือนเด็กนั่งนิ่งๆ อยู่เบาะหลัง เขาพยายามข่มใจ คิดว่าอาจเป็นเพียงอาการคิดมากของตัวเอง แต่ความรู้สึกหนักอึ้งในอากาศทำให้เขาทนไม่ไหว ต้องรีบหาที่จอดพักข้างทาง ข้างหน้ามีรถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งจอดอยู่ คนขับสิบล้อที่แท้ก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพของเขาเอง วิชัยจึงลงไปหาเพื่อนเพื่อระบายความอึดอัดที่เกาะกินหัวใจ เมื่อเพื่อนฟังเรื่องที่วิชัยเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนในโรงแรม ก็พยักหน้าช้าๆ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม แกหลอนไปหรือเปล่า เสพไปแล้วกี่เม็ด บอกมา เฮ้ย กูไม่ได้เล่นโว้ย บริษัทกูตรวจฉี่ทุกอาทิตย์ เรื่องยานั้นกูเลิกมานานแล้ว แม้แต่เหล้ากูก็ไม่กิน ยาก็ไม่สูบ ระหว่างนั้น สายตาของเพื่อนก็เหลือบไปเห็นสร้อยที่คอของวิชัย เฮ้ย ไอ้นี่ของอะไรวะ วิชัยก้มมองก่อนตอบว่า พระขุนแผนอุ้มกุมารทอง มีลุงคนหนึ่งมาขายให้เมื่อวานแค่ 200 บาทเอง กูเลยซื้อไว้ สีหน้าของเพื่อนซีดลงทันที วิชัย กูว่านี่มันไม่ใช่ของดีแล้วว่ะ กูคิดว่าผีเด็กที่กวนมึงทั้งคืนเมื่อคืน คงเป็นของที่อยู่ในพระขุนแผนมึงนี่แหละ วิชัยอึ้งไปชั่วขณะ เขาไม่เคยคิดว่าสร้อยพระที่ซื้อมาจะเป็นต้นเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น เออ น่าจะจริงว่ะ แล้วกูควรทำยังไงดี กูชักกลัวแล้วว่ะ ถ้ามึงไม่เสียดาย มึงก็ถอดทิ้งเลย ของไม่ดีอย่าเก็บไว้ นอกจากมันจะไม่ช่วยมึง มันยังจะเอาชีวิตมึงอีก เพื่อนแนะนำให้วิชัยถอดสร้อยออก และกำชับว่า ของแบบนี้ ถ้ามันมาดีก็ดีไป แต่ถ้ามันมาร้าย แกจะเดือดร้อน ทิ้งมันไปซะ แม้ในใจจะยังลังเล แต่วิชัยก็เชื่อเพื่อน เขาถอดสร้อยกุมารทองออกจากคอ แล้วเดินไปที่คลองน้ำข้างทาง ก่อนโยนมันลงคลอง ให้มันจมหายไปกับสายน้ำ ทันทีที่สร้อยตกลงไปในน้ำ วิชัยก็รู้สึกว่าร่างกายเบาสบายขึ้นอย่างประหลาด เหมือนมีสิ่งที่หนักอึ้งหลุดออกจากตัว แต่ก่อนที่เขาจะเดินกลับขึ้นรถ หูของเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงหัวเราะเบาๆ ของเด็ก พ่อทิ้งหนูทำไม พ่อทิ้งหนูทำไม เลือดในกายของวิชัยเย็นเฉียบ เขาหันไปมองคลองที่เงียบสงัด ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นนอกจากน้ำที่นิ่งสนิท แต่ความรู้สึกเย็นวาบและเสียวสันหลังทำให้เขารีบขึ้นรถแล้วขับออกไปทันที หวังว่าหลังจากนี้เขาจะไม่เจออะไรแบบนี้อีก